Nabonchauvin Elgolen in lemna kahin bol kit uvin. Tuni kho hin GMFDI a kinalsah tah le kihoisah tah a gavah lutna, gataova, la gasa nungah gollhang phabep ho khu napha maithei val jing uvin. Hiche chungchang a tuni kho a houlimna ina bol diu, GMFDI dihlouna phongdoh kit u hitin, GMFDI sosal u hitin. Isei nom pen u chu, ami chu isosal u hipon, athudih lou pa chu sosal diu. Hiche a kona chu mi tampin thudih thutah joh nahin het uva, nahung kiledoh diu kingaicha mama jing hi. Nungah melhoi tahtah nachi uvin, gollhang melhoi tahtah, khangdong hoi tahtah, hitia thuhil lhem, hitia ivamang u hi, pohnat umtah hi. Anu apa toh achate tahsan dan kibang talou, GMFDI jeh a mi tampi aumdoh tan. Houbung sunga, society sung, in sunga, family kikah a jenga jong, houbung sung kikah a jenga jong, mi thum lah a mi ni tahsan kibang lou, mi khat tahsan chom, tahsan chom, tahsan chom ngen hitihin ikisepdoh tauvin, abul chu GMFDI te nangho jeh ahin, igel lai le hin, vei thei nei u lang nakivei u lang, pho thei na nakipho u lang, tha thei na nakitha thei, lungjat um jengin. Ahin chuchu khat le khat kikah thu ahi jeh in imacha iha sei thei pouvin. Lhagao lam thu a vang chun thudih lou pa chu itha thei uve. Mihem eiho le ho vang kitha thei pouvin. Lha thudih lou pa vang chu tuni kho a hi itha diu ahi. Kei kahin, chuteng tah le tumasang jeh ma jong GMFDI te in mi phabep pi wanted list tabang khat in tahdoh uvin kei lamkaina a. Chuteng tah le Oipu Sunneo ho loi, Oipu Mon ho, pastor phabep, evangelist phabep tampi, mi tampi list a in ahung kitahdoh jengin. Amaho tabang ho chun tuni kho a GMFDI sosalna anei u hi tia wanted na kikoi ahin. Amavang wanted na aum lai tah uva hi, amaho tabang tuni kho a asosal thei ana um hi ikipa joh diu ahi. Thudih thutah choi ho chu koiman amu nom poi ti chu nahe uvin ahi. GMFDI te hin tuni kho a hi, ka thudih choi u nei dem uve tia mi hi akifaihpi u ahi tapon, ajum huhman uva mi akifaihpi u ahitai ti jong chu ihet diu ahi. Adeh a isei nom u chu, nungah gollhang phabep mi tampi lah a, ahilouva le houbung sung, ahilou society sunga tahsan ding hijat lah a, hiche thuhil lhem pou tahsan a lamvai, vahchoi la ho hihen lang, adeh a Kuki society sunga jong artist minthang tahtah na gavah lut uvin, nungah melhoi tahtah na gavah lut uvin, thusei, ahilouva lasah na bol uvin, gollhang nungah melhoi tahtah vah lut ho khu apha mai val jing ahi. Hiche jeh hin, toh toh gop tah toh gim in kisei le, Kuki society a gollhang ho, inungah ho khu lhagao a vah mang pai ding tauvin, amel u lah ahoi thei lheh jengin, atahsa u lah achah thei in, achah thet thet jengin, hitabang ho khu apha mai val jenge. Gollhang ho athah beh in hung kipan uvin, GMFDI a nungah vah mang, go vah mang, thai go ho khu huhdoh loi utin, kichenpi loi utin, kideipi loi utin, avah mang kah ti seidoh nom uvin ahi. Hitabang dinmun ichan khah u hi, khonung tin le ilosapna, igentheina diu ahi pen in ahi. Tuni kho a hin GMFDI a, adeh a ihet diuva dei um chu, Kuki society sunga gospel artist ho ahi. Ihe jing tauvin, isei jing tauvin. Mi in tahsan tah nakinei uva, na vahchoi lasah uva kona mi tampi ijat ham khat pengthahna nei ahin, nang hitia na um a le hithei lou ding ahi. Min sum napeh na man, min sum namusah man, invite nabol man, ahilouva le lasan hungin ati man a chu mo cheche ding hilou ahi. Tuni kho a decision khat lah ding dan khat, adeh a gospel artist ho dinga decision lah ding dan khat nahet diuva dei um chu ipi ham tile hin, lasa them tampi jong na um uvin, chuteng tah le thil hekhen them lou, hekhen thei jong i um thou uvin ahi. Ahethem ho chu pachat umin, ahethem lou ho dinga decision ilah diuva dei um chu, henge, min invite eibol ipi dia kache da ding ham, min eimu da ding chu la, min lasa dinga invite eibol chu ipi dia kache da ding ham iti mai diu ahi. Amavang invite kibolna jouse hi apha ham, aphalou ham ti hi ikholchil masat diu ahi. Sum alakh lakh muna ding hijongle, aphalouna muna chu chelou dinga ikigel thei ngai ahi. Hiche chu kun sei hijongle, nang chu Pathen vahchoi lasa nahi tah jeh a chu, thudih thutah le thil theng, mun theng na mun bou nahol ding, hiche chu adol ahi. Amavang nahol louva ahile, na lasa chu alhem, nakitahna chu alhem, napengthahna chu alhem tina ahin, amin maimai a na-o ngai man a chu Pathen navahchoi maimai ahi ti ding ahi mai jengin ahi. Hiche jeh a hin Kuki gospel artist ho hoilai a hitabang tahsanna nakimudoh khah u ham, ipi nabolnau ham? Tuni kho a hin athahbeh a hilai muna khun kasung lha ta hih uvin. Amavang, isei, isei u hi kin u hin, achi nom nom chi tho nante. Amavang, mi kon khat nin, hitabang thu isei lo nau chu, koi san um ahi. Min ei kova le, joang kasei nan, ei kova le, ipi ti kachi da ham ti a boina nei ho dia dinga chu tuni khu video a kisem hi. Amavang, tuni khu iboi ta lo diu hi. Sum alak lak muna ding hian. Invite na kibolna jouse hi jongle. Na thudih, na thutah chi pi pa jo chu athupi ahin, thinna hinkho na manna, mun thenga na chi a, vahchoi la na sah pa jo chu athupi ahi jeh chun. Lhagao mangthai ho, ho sa na jala ka ga chi na ti jong chu ahi tho nai, amavang. Hitabang dinmun ho ahi tinga le, chi hi jong le chun Pathen jong lunghang dih ponte. Min na musit jong le Pathen min a na thuh ding ahi jenge. Mun theng lova na ga chi a min na pachat. Ahilou va le, khat in na sei sit sanga chu, na chi da jinga pha hi. Na het nom a le, na jih le na vei a, adia tulai gospel artist ho jong. Mun tin gam tin a pastor ho nung na jui va, camp, ipi ham, crusade dong a na va vahchoi la na sa u jong. Na chi khompi pastor ho dimset u chu la kidoh ta vang. Apha ham, hepa, he o, hichi hi apha hinam, hilai lai, hepa nam, tia na kidoh diu, na jih le na vei a dimset hi. Hichi jeh a hi, eima hetna seh seh hi manchah kiti chi na hi lo hi in. Eima itabang in chingin tin, thim jong le, midang hetna jong hi koi ji ngai, la ji ngai, doh ji ngai ti hi isei doh nom uvin, gospel artist ho jong ching thei ta pan i la diu hi. Na la sa u mi tampin kingaisang hin, adia na min chi va ka hin pha ding ham, nom thei pon tin, na la sa u tuni ve a thi ta. Mi tampin na ngaisang na be hi ta. Kei chu nei ngaisang hi uvin, ka lau jo, Pathen la chu ngai uvin, na ti mai thei u hin, amavang, chi chu tahsa lam hinkho ahi jeh a chu mo hi thei lo hi. A mi pa, ahilou va le a mi nu chu ama chon dungjuia chu a thusei a la sa tulai min kine ahi in, ahi ma le kine thei kit lo hi in, ahi, hichi na hi apha thei to ma hinkho na man diu hi a kula, athupi pen hi ti jong hi ka ta lang nom in, gospel artist ho jouse na chi thei diu hi, sum na dei ham, na dei va le gam sung nam sunga a kul kul min na pi ta tau. Hitabang ho a na chi sang va ho, na chi da va, na gospel la sa na mo nga jing diu chu apha hi. Hichi gospel artist ho a si na bana adang dong jong mo tampi ta i thip mo na um hi, hichi i sei kit diu hi. Hichi chu ipi ham ti le, nungah cha cha, khangdong cha cha i hi na va hi. Min ei tahsan banga um ding. Chuting ta le, khangdong, khangthah ahi lai sung va hi, adih le adih lo hoi ta hen khil, hen khen ngai, lam dih hi jot ngai hi, lam dih lo jot kha ding, chi kha ding kiti, tijat na le, man thah na len ta hi ti ai, la a gel thupi ngai hi, tua GMFDI a kui sol lo va, nu le pa thu jong ngai lo, khangthah tampi hi ta ho, ega kibol dan u, nil but but san ki lo, tua min hilbut san chang kilo, min a sem a pha ham ti a sei peh le don lo, nasa lo. A doma to kikhen jong ki um da lo. Ahilo jong le, ama nu chu ama pa chu min ba, ken ka experience ho ga sei kit leng. Bible jil dinga en khoten a dei mama jeng. Ahivanga GMFDI ten ipi pi lo tam, founder teni nupan ipi pi a nu hitam. Ahilo le ipi pi lo hon hitam. Hichi a kona Bible sim ho jong musi ti ho vel mi. GMFDI Pathen thu na khil thim u diu, na khil thim nga hin. Bible sim ho, tulai pastor ho, adu ada um poi ta, na sei sit ji va, tulai chapang nunga golang tampi lhama va, Bible sim, alova le Pathen thu jil, pastor kui kui ho. Hitabang ho min amu neo gam. At neo pena, Bible sim dinga ana thanom ho jong tua hi Bible sim, jil nom talo, thanom talo ti jong um hi. Ei ju diu kisa u nam. Lhagao mangthai huhdoh tah sanga puimanga i pan u tai ti chu i khetdoh lou ham. Hedoh u, he nasa sa, i khetmo sa u hi bou vin e. Founder teni nupa jong hoitah a na kigel hon ngai. Nangni minset jong hi phahop set hi in, nungah gollhang tampi na puimana na minset sa hon. Kho le veng toh kitoh talou, a lunggel a ngaito kibang talou, a phat mandan a loi a gol toh kibang talou. Hitabang ho hi lhagao mangthai ahi gam tauvin, nangni chu kiseisah le, o, lhagao a hat lou, ahilou vale a hat lou, a lhasam ho chu ka pui hoi hon e, tia i kigel mai teu. Hichi chu hin nai sai lou hi. Hichi jeh hin, khangthah te ho, tua hi na buipi ding tampi me. Officer len tah tah na jihdoh ngai, ahilou vale nam sung society sunga issue tampi buipi ding um, hichi GMFDI ho po va hi kibui a khangthah te in i career, i generation hi hiti ho po a man chai dinga i got lou diu hi. Thuhil hem kiti hi na thet bol ngai hi in, nang sanga chingmo tah tah ho, ahilou vale tesi nupi, ahilou vale upa, amaho ho, a lamvai ho joh ho na ga puidoh tah sanga nang joh a khoh tena, a khoh chana, ahilou vale a mel se che a na um hi khangthah te adia GMFDI support hon na ha kigel diu ahi. Tua jong comment a hung eu cheng kit diu ta chu. Ama vang dihsa a thudih he a thil dih he ho chun comment kisan a imacha na sei nom lou diu ka tahsan e. Imacha helou mi toh kimo nil nil in thanop mo hi comment a hung ha eu pen na hi kit diu ahi. Hichi i ngol nau khat chu ahi. Society sunga i ngol nau khat chu ahi. Hichi laiya humin i din da thu se a le mo khot a be va ei support man va i mo thanop jing u ahi in hichi chu hilou ding mi ngol ho kichipna i bou ve ti na het diu. GMFDI nu Chinkholam le Evangelist Thanglen sei in jong na na toh hon a thilbol hon gangchala na kinga doh hon lou va hile pastor ho Pathen thujil ho khutgu na hin neh va hon ding ahi. Amaho in jong i het diu khat chu pastor ahi vanga him le thal aman mo ahi pon, mi avo mo ahi pon, ahilou vale Pathen thu sei ho in jong mi toh kina mo ahi poi tong het ngai. Iti kiphin jong le lunghang po te, iti kibol lunghang po ta ti chu hi thei lou ahi. Hichi man amaho in jong, ahilou va tulai pastor ho, Pathen thu sei ho in jong a limit a khet ta chu la, mi vo phat, mi toh kina phat um hi chu. Bible in jong, mi toh na kipum na lou diu ahi ti ho tabang ho jong. Hichi hi na hetna na chihna uvin a pha lou vanga, tulai miching mithiam a kihet soh kei u. Hichi jeh a pastor son neo ho loi, kui kui ho loi, min amahon thudih se va na nil na nil jing u ahi in, pastor pipi mi na nil le i ti kit u chu. Ahi vanga chu min a limit a khet ahi. Na het lou jeh va na sei u ahi. Hichi jeh hin GMFDI kiti hi na kali samurai tabang ahi ti chu na het diu ahi in. Ijat in peng lang kinal sa ten peng peng vin la nunga gollhang tampi hi na na toh na vin puilut go hi vin man thah na na masang va a le ne ti hi ahi. GMFDI support hon a sei chu ipi ham ti le, kholgilna dungjui a thil dih le thutah kimu doh a ga ti kit u hin social media a la i flash va hitia mi i lhep u chu. Hichi GMFDI thusei ho, GMFDI support ho thusei chu ipi ham ti le hin mi tampi in Evangelist Chinkholam lamkaina GMFDI ministry hi a to sot nin a langkhat na mi tampi in a dem un a sei se vin a dodal kit in ahi. Hijeh chun mi phabep ka kiloi khom un taona toh kithon guhthim in a sung thu kholgilna a kinei jin ahi. Kholgilna a kinei sung chun GMFDI support ho jong a kihetsah poi, a dem ho jong kihetsah poi, a sunga um thil kisel guh phabep a kimu doh e a ti vin tin, GMFDI support mi phabep hin article ho thu ho a hin jih va a hin sut u chu. Hichu khat ve hin sim doh leng. Amahon a sei nau chu GMFDI nampi dinga maicham kisemna mun dihtah chu ahi nai a ti chu. Hitabang sei ho kium in lang kibeng thah dap le lungjat um jing. Hoilang Pathen thu kum a ja ja hin ngai va, hoilang i ngai u ham. Houbung sunga pastor, evangelist neilou i bang jing uvin ahi. Na pastor ho, na houbung pastor ho, na houbung upa ho vetna ding, umna ding kisan helou va um gam u hita chu. Aban a sei kit nau chu, ana a damlou kaose namse chule thilha vop ho kibol damna munpi khat chu ahi a ti chu. GMFDI sese thilha vop kinodohna munpi ahi a le hin, tuni chan geiya hin Lamka sung hi mihem hi asang aja a crore a million a um in tin, khopi nung eidol ta hi ve tau, vannoiya mite ho hung um in tin, i hung kijan damsah diu ahi. I ngol dan, i ngol dan ahi. A thumna a sei u chu, ti booking lou, mitcho elbai, nakong chatmo ho dinga kibol ministry dihtah ahi. Dih chu lo, na sei diu chu mem. Tua chu chu na bol chu dih chu mem. Na kibul pat nau hitia na kipat u hin, tua hi hichi chu hita lou chu. Tua hi hichi nakong chatmo ho kiselna a joh na nei u chu. Nakong chatmo ho itia, ipi pi na bolpeh a kimu em. Lhagao theng toh na, lhagao theng u nge tia na kihou va, ipi pi toh na kihou u, hitabang bou chi ji ta chu. Hiche ho tabang jong hi na dihlou nau hi. Abana chun, disabled person ho ding keu hilouva, gam le nam dinga mitlhi puma taokhomna munpi khat chu ahi. Henge, henge, keiho hi GMFDI muna hunglou ho hi ka tao kha pouvin, mitlhi jong ka seng kha pouve. Koi houbung, koi denomination khentum louva, Pathen henga mitlhi puma tao nom jouse dinga kotpi lentah kihonna mun ahi. Kotpi na hon uva, mi tampi na lhep lhah uva, houbung mi tampi na suhset diu va, houbung lamkai jong, houbung miten ijat an nodoh hitam. Mi houbung sukeh a na pan u hi na kihoi u hinam. Hijeh chun GMFDI hi nampi dinga kiphutdoh ministry mantam tah ahi. Ti hi mudoh le hetdoh ahi tah jeh in, taona in geldoh u hitin, support u hitin, amuna gajao thei chan gajao u hitin, mun dang gam danga um jousen jong taona toh thon, sum le pai in jong kihoupi u hite, GMFDI dem le seise jouse, mi phalou Satan manchah ahi, aga ti kit uvin ahi. Henge, mi phalou ho toh tuni kho ahi, na kimaito u hi. Ajeh chu, mi pha miching hon, na dihlou nau hi, nuija uvin tin, sei ding jong akidah uvin tin asei nom lou hi. Keiho tabang ho hi angol penpen, aphalou kahi jeh uva kasei sei thu ahin. Keiho tabang mingol ho tilouvin nachung thu asei lou ding. Nadihlouna sosal hih ve tao. Ajeh chu miching hon seikham sah lou chu avel vel a kasei ji chi jong hi. Tuni kho a nang le kei angol penpen hijeh a hitia bou ikinel nel thu ahin, seikham hilou. Adihlouna chu nomtah a gelsau jong ngailou. Miching hon ahet uvin tin nachung thu asei nom lou hi. Chule GMFDI ten asei kit khat u chu, kol le vai chidang namdang English, ahilouva le kol le vai koi koi, sapkang ten poi nahung vil ho. Henge, ivetna le GMFDI a kona English mi ho, kol le vai mi tampi hung hungna chu. Amavang, kol le vai khat, sapkang khat hung mana chu imoh tahsan jing diu. Hiche mana chu thil chu dih jing ding hilou chu. Donald Trump vannoi a aching pen kitile, kisei khel in tin, vaihom a inei pen u, ama alen pen pa hi nakoma hung jing hen lang hile, ama hung mana jong chu thil chu moh dih jing ding hilou ahi. Ama chu vannoi pu ahin, Pathen thu chu 100 percent, ahilouva le Pathen thu chu tampi tah ahet gil jing ding tina hilou chu. Kasei nom chu, vannoi a minthang, ahilouva le vannoi mopupa, hiche super power choipa Donald Trump hung jongle, ama sanga nang chun Pathen thu nahet jong, nahet joh jong hikit nalai maithei. Hiche chu kasei nom chu ipi ham tile, mi minthang khat in ikulpi ahung chutlut mana chu, ama na chu thil chu dih jing ding, moh tahsan jing ding hilou ahi. Tuni khon MLA inei ho jouse hung lut hen lang le, MLA ho jing bon hung ta a, amaho ahung thei a iti kitahsan da dam ta, mi tampi ache ding kium nalai chu o. Hiche ho tabang chu mingol ahi. Tuni kho ahin, aching penpen, athem penpen in nahung vil un lang, nahung kitao damsah u jongle, adihlou chu adihlou hi jeng in, ama che, ama thip mana chu, hiche chu thil chu che ding, dih ding hilou ahi. Achuti a le, Pu PS ho loi, chuti tah le, Pu Doctor Hegin ho, adang dang evangelist mi minthang tampi nakijeh u chu la. Mi minthang tampi tah hung lut chu la. Amaho jal a chu mi tampi ahung lut le kilom a. Ahivang keiho pi kahung lut jou hih beh ve. Ajeh chu, mingol natohna a, mingol khat mama hung khenglutna a kigel thei jeh ahi, koima hung kikum lou ahi. Hitabang gel theilou ho chu hung lut ahi. Ti hi isei doh nom beh ahi. Aching penpen a kigel ho jong, GMFDI a gache thei kiti chu, vannoi mite aching lou pen a nakoi diu ahi. Kuki society sunga jong kei lamkaina aching lou pen a nakikoi gam u ahitai. Amavang, lungki he, lungki sihna, nikhat te ihin nei diu ahi. Ichehnau, ithipnau, manchah dan, themlou, hetkhen theilou. Ijat nin kichehsah u tin, peng peng u tin, mitlhi lungpum in taona mang jong leu hen. Nam sunga min aching pen a nagel u jongle, GMFDI support jouse chu, angol penpen nahitauve ti hi, achomlam pen a, isei doh nom u chu. Tuni kho ahin, keima tah in jong, taona manna mun ahi, ahilouva le fellowship kibolna munpi khat semdoh ing kating, bol ing kating hile, mi tampi natahsan ding chu. Nangho asang sang mi thupi tah tah ho, MLA, miching, alou nam sepai nei ho, ahilou jongle, foreign mi ho, jat tampi jong hung maithei chu. Amavang, kathilbol chu adihlou ahin, amaho hung mana chu, thil chu moh dih kit jing thei hilou pi chu. Nangho seh seh in, thil nabol uva, akhangtou ahipoi. Nangho bol sanga chungnung jo bol thei kium sao sao tho hi chu. Um ahi chu. Mi hi, koima in thudih, thudih tilou hi. Koiman adihlou kiti chu na atoh nom lou jeh a abol lou chu. Nangho tabang bang GMFDI tabang natong. Tuma masang jep ma jong khanglui laiya, mi ni mi thum ana um a. Jesu tongkholun kiti ho loi in, ipi ipi anepoi, anchami anepoi, lengmusel maroi kiti ho bou anepoi, kiti ho tabang chu, chu amaho sanga chu khohjo nahitauvin, hitabang ho chu, nangho kichai chai le, GMFDI a Nu Chinkholam le Evangelist Thanglensei, amani le anungjui ho, kichai chai le, ipi generation koi hin ahin phudoh ding ham, hitabang dinmun hi, igamsung uva thip talou ding ahi. Amavang, achang ho chu, o he, Bible in ada ahi, ati ho chu nahitauvin ahi. Ajeh chu, GMFDI kiti hi, adihlouna chu, ihetsoh keiyu ahi. Isei doh nom chu, Pathen thu toh kitoh a, itahlang nom chu. Vannoi Pathen doithu le hingjing van Pathen thu hi kasopite ho, hetthem angai in ahi. Khangthah ten hung gel uvin. Tunia video kisem adeh a khangthah te didi hi ken ka challenge nom chu, kagol chan khompi ho didi. Ikhang u mantam tah uma. Nu le pa tehse ho khu amaho amol in koi mai jiute, ajeh chu eiho aching jo in, tilkhou tah sanga eiho amimo a ipan hi, khangthah ten hiche hi ibol khel len pen tah u chu. Challenge kabol nom chu. Vannoi a Pathen doithu le hingjing Pathen thu hi hetthem ngai chu. Doithu, thilha thu kiti hi ipu ipa ten lou le ai khel a ana man uva, chule dei le ngai thumna le bolmo kidang bolna ana man u ahi. Hiche doithu itiu hi thilha ho natoh theina thupi tah ahin, hijeh a chu Pathen hephalou mi ho chun sum lona a jong anei u. Tuni chana minthang tah a um jing nalai khat chu ahi. Hiche hi GMFDI gam sunga hung, GMFDI kulpi sunga hung lhunga, in chen lou chen jip le kal ning jeh a inei, ning da inei gam u ahi tani. Ipu ipa te phat lai chun bum le ai, chuteng tah le khao lang thoina, bumpi, chuteng tah le gol khanna, chule dammona jat tamtah kithoi damnan ana mang jiuvin ahi. Kimkhat loi chun nungah doithu, ti chu jol dei ai itiu khu ahi. Chule mitphil doithu ti ho hi sumkol veinan ana mang jiuvin ahi. Doithun ipi abol doh thei ham? Abol doh thei ham? Mitphil, mi mit hi aphil a, mu kidang amusah thei. Hitabang chu GMFDI a nachan u hitan ahi. Mi dammo kidang tahtah a um ho, apeng peng ho le angol a suhlhai tohlhai tho a, ani apon umna lam helou ho asuhdam thei. Doithu kiti chun bolmo chu anei behseh lou ahi nai. GMFDI a jong hiche jeh a khu, GMFDI a jong bolmo nanei uve, ahilouva, bolmo nanei uve itiu nau hipon, bol theina thil kidang tampi nanei u chu, thilha nanodoh thei thou nau chu, ahivanga chu adih hilou ahi. Inatoh pau khu, iumchan pau adih lou ahi. Hichu hetthem ngai. Si lah, pat lah, chule kol lah dung, thingphung songphung hon asuh genthei, asuh nat ahi kiti ho jong chu doiyin asuhdam jiuva, chule damdoi a kijen thei talou ho jong along lhenga gancha ho apeh uva adamsah thei thou ahi. Nu Chinkholam ten abol bol jing khu la, amavang hicheho chu abol thei mana mo tahsan jing ding hilou pi a, hicheho bol theina tahsan tampi nopma nakikhop jiu ahi. Hitabang chan ho chu ada pen ahiuvin ahi. Doithu kiti vannoi Pathen thilbol theina ahijeh a chu, mihem ten abol theilou le adetmo mama ho jong chu bailam chan aboldoh thei in, mi kipana asoh in, mi tijatna jong asemdoh thei in ahi. Chutobang chun Bible sung jenga jong doichoi ho le mitphil doithem hon bolmo kidang tamtah nabol u akimu thou in ahi. Tunin jong chutobang thilbol chu atama tam ahi igam sunga hin. Bible a Pathen thu chun doi ho bangin thil kidang avetsah lou ahi. Bible a Pathen thu chun apetpet in mi asudam poi, ahinla vaigei tah bang jongle aphatchan Pathen thu, Pathen natohna chun vaigei louvin na atong kit thou jin ahi. Bible a Pathen thu chu mihem hon kichepna le sumkol veina anei theilou ahi. Bible a Pathen thun adamsah ho ana kit poi ti jong ihet diu ahi. GMFDI a mi tampi kisudam a, kinungsol a, koi dam, dam malala a thiloi jong um, damdan theilou, avela nakit jong um, ti ho dimset ahi. Hitobang chu Pathen natohna kiti theilou ahi, chomlam pena. Jachat umtah ahi. Thil jong, ihetna ichihna jong, Pathen a ham jong kihetchen louva, Pathen a itah a kipengpeng a, kinalsah tah a, ki gospel sah tah a, kipengpeng kiti hi jumlam jalam kihelou, sumholna hi inatoh hi. Hitibanga chun vannoi a hin Pathen ni hi aumin, Pathen lhem le Pathen dih ahi ti hi iheuvin ahi. Hiche Pathen lhem kiti chu GMFDI a Pathen te khu ahitan ahi. Pathen dihtah chun mihem lungsunga tonsot kinepna akoijin, vannoi Pathen chun tahsa kinepna akoijin, lhagao gama lung kichatna apen ahi. Ipu ipa ten ana hou in doi, sil doi ho chu adihlou jeh in, ina paimang un Pathen dihtah ihin jui tauve. Vannoi Pathen sanga loupi le thilbol theijo Pathen ihou nung uva jong, ibola igam le insunga Pathen thilbol theina kilangdoh lou ahidem ti hi question lentah ahi. Ihou pau vannoi Pathen chu ichondan le ikampau un idalha tauvin, ahinla ipu ipan vannoi Pathen ana hou lai sanga lungthim sejo le hinna kichih lou jo inei tauvin. Ikhut jet lama Bible Pathen thu ichoi uva, ivei lam uva Pathen douna ibol uva, ilhuh uva Pathen thu igel uva, ilungthim uva vannoi thu ichensah jeh uvin, Pathen loupi tah thaneina chun ilah uva hin na atong thei tapoi ti ihet diu ahi. Ihet jing diu ahi. Van Pathen chu vannoi Pathen ho banga iha sei hat le kipah jing hilou ahi. Tun khat na thilbol na natoh chu Pathen kimohpa ding ahipon. Na thilbol chu adihlou vale Pathen lunglhai dehdeh lou ding, GMFDI te. Thilbol theina imacha nahi jong tapkonga kitoutou pa chu Pathen lunglhaina atoh le, chuchu Pathen kipah jo ahi, nahet diu khat chu. Lentah na kigel chu, nemchetna kahin sei ahi. Van Pathen in adeipen chu, kitahtah le thengtah a ama hou ding, ama jenga kingai ding, vannoi thil ngaichat ho toh ama thu kilhehto jing ding, chuteng chule Pathen loupina ilah uva hung kilangdet ding ahi. Vannoi Pathen chun leiset kipana tamtah eipe jongle tonsot gam a mun anei lou ahi ti chu nahet u ngai in ahi. GMFDI te hi nasei jiuvin, keiho nei ngailut uva le ka lhagao mangthai diu kahi tau hila, nei huhdoh tau natiu hi. Chi jong hi tun kha video hi hoitah in ngai leu chun lhagao mangthai nahina a kona kihuhdoh nana thu kisei hi. Kichallenge nahi lou hi. Ele, chi ipi a ilah kit diu ham. Hiti ho hi lhagao mangthai nahina a kona huhdoh a naum theina nakitil kho ahin, hiche chu nalah them louva, khonung tengle nasei, nei seipeh vo nati uva le chun, hiche chu alhem, phatlhem bol nahi tauvin. Chi jong hi napengthah na khamset u hi. Tuni kha video jong hi hoitah a nagel diu hi. Pharisee ho toh ibah lou diu hi. Pharisee ho, Pharisee ho toh ibah lou diu hi. Amaho jong chu tanglou hela tao jing, tanglou hela thilpeh pe jing, chule an ngol a tao jing ana hiuvin, Pathen thu a jong tanglouva, cholman louva natong ahiuvin, soma khat jong tanglouva amu jouse apeh jing u ahi. Chutobanga chonho chu ibola Pakai in vangam lut lou dia ana sei ahi dem amaho chu. Amahon huhhingcha hina kipana thupha chu akisan thei pouvin, ama chonphatnan akisong un, Pathen mitmu a kipana sanga mihem mitvetna dia natoh le thilpeh chule taona ana ha bol u ahi. Chutobang chet chun tulai GMFDI, i Christian khang jinga jong tahsa lam thenna le thilpeh le natoh vanga kisonga Pathen cha kahitai ti mi tampi um tauvin, hiche ho mi tampi lah chu adeh a GMFDI te nahiuvin ahi. Tohphatna jeh a sochatna nanei diu ahipon, tao hat jeh le kipeh hat vanga jong taona naha bol man uva jong sohcha ding nahi pouvin ahi. Amavang Pathen lunglhaina lampi Christa lhagao kipana tahbeh ho chun huhhingna achan diu ahi. Pathen loupina chang hen lang. Nangho in Pathen loupina chang hen. Sonneo chu tunia mi ademdem jeh a, Monjou chu tunia mi ademdem jeh a, Elgolen chu tunia mi ademdem jeh a, Pastor Solal, Pastor Onkho tunikho a eidemdem jeh uva, khatvei teng thi diu ahi, Pathen in gotna eipeh diu ahi. Hallelujah, amen nati sang uva chu Pathen thu dihtah nasei uva, hallelujah, amen tunikho a isei ho hi, hiti ho joh hi nasei diu ahi. Pathen, hallelujah, amen bol, mi khat in thu asei a, amen peh phat, hiche ho jong hethem louva naum u ahin, Pathen thu, Pathen thu natiu hi nuijat umtah ahi. Naseipeh vinge. Pathen thu kiti hi, min Pathen thu asei a, thudih thutah ahin seidoh a, ilungsung tongkha tah a ahin sei tengle hon, amen, hallelujah tia thuseipa thusei nu hatna kipe ji ahi. Amavang nangho pi chu mi khat nadem uva kithidoh hen. Adem, GMFDI dem ho khatvei teng Pathen in gotna apeh ding, hallelujah, amen. Dihna isei lou, mi khat kidem a hallelujah, amen sam kiti chu, hoilang lhagao mangthai huhdoh dinga nakigot momo ham, lungdon umtah nahiuvin ahi. Hiche jeh a hin GMFDI gam le nam sunga hin namin che uva, namin u ache val tan. Minsetna lama namin u ache jeh in navangse uve. Minphatna lama namin u ache lou jeh in navangse uve. Hiche hi nagel thoh diu ahi. Moh gelgel lou ding, mi toh moh kinelnel lou ding, mi nang sanga hejo chingjo dimset ahin. Tunikho a chun nang le kei ichihna sehseh imanchah le idih lou ding ahi. Eiho sangsanga chingjo themjo, Bible jilna nei pastor hon asei ho khu ngai ding ahi. Nahet nam? Hiche a GMFDI ten tunikho a hiche thahbeh a igel diu. Tulai hi ival mongmong tah jeh uva hiche video hi isem u hintin, mi khat by force a ikichallenge uvin igel lou diu. Nalhagao u amanthai tah jeh a chu huhdoh nom jeh a hi video isem u ahi ti hi nasuhmil lou diu ahi.